Taochi ayong kodanga makonger, tatalokba otsü ka. 18th century mapang English nunger nungtuku Tsüngrem tenzüker ka tenüng agi Robert Robinson, pastor küm aika inyaka mungin sayutsüngir tajung, iba den sangru aser ken mejemer tajung. Tsüngremi pa nem agütsüba sempet ajanga, tanela jenti anir aru aser pa taküm ajanga jentibur temoatsü agir. Saka Robert taküm nung tia maka jenjang ka ajurushia pa Tsüngrem nungi atsüngzüka oa tok, Paris yimti oa Tsüngrem memetetba nüburtem den lia pa taküm yimya yamaji ali. Kong nung ka pa kur kari nung mener, pa aliba tesem ka nungi tanga tesem kati apusua aodang, pa amenba kur kari nungji Paris tsür ka mensema liasü. Iba Paris tsürla jagi paji Robert ta memeteti, parnok külemi iba kur kari nungji mener apusu. Parnok techachadak nung Paris tsürla la mulung nung sangru ka bilemteta, iba sangruji lai azüngtsü tenzük. Sangruji yamai liasü: Arung, na temoatsü tsübokdak, kü mulung nung ne taochi ken tendakjang, taochi ayong kodanga makonger, tulutiba tenüngsang ken asoshi jang. Kodang Paris tsürlai iba sangruji zünga Robert dak ranglok, pa tenük nungi nüktsü aluya liasü. Tetsürlai Robert dang ashi, nai iba indang kechi bilemer? Idangji Robert-i pa temulung raksa yamai ashi, iba sangru ni Robert-i züluba, saka ni tang Kibuba nungi atsüngzüka oa lir, aser ni meiba shilangtsü lenmang mangur. Paris tsürlai la ola tanük agi Robert dang yamai langzü. Saka nai ya mangur na? Nai züluba sangru nung yamai lir, taochi ayong kodanga makonger. Paong nungji Robert pa taküm tanaben bendanga agütsüba mapang, aser Khrista ajurushiba mapang ka liasü. Adianutem, asen taküm nunga alima tensa tia balala ajanga aodang, asenok atsüngzüka aotsüsa akümer asü. Mesüra mazüktetba, mendoktetba aser tamakok oda tilatari kar ajanga asenok atsüngzüka aotsüsa lir asü. Mapa tajung aika inyaker tangbo Tsüngrem nungi pilar temenen lenmang nung jajar asü. Na tanaben agizüktsüsa Tsüngrem dak taochi talupusa lir. Johan 6:37, kechi Tebui kü nem agütsü, aji ajak kü dangi arutsü, aser shiba kü dangi arudir, ni pa koda kang mendoktsü.